Hello, ripengrang, sakantiko nimchaksoa Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarik de 7, 4 month, 2026 mo. De da·alnaba anga angni formulani gita na·simangna on·atgen, jemangan kal·na sika, kal·na gita man·aigen mo. De da·alni isaprangko on·atna skang, mijalni resultko bang·gija nipilatna, mijalo de first-o baita kal·ana. Mijalo de first-o 91 kal·amo. 91 kal·a, second-o de 45 kal·amo. Ian anga 5 ending de na·simangna namen success ong·e man·a, mijalo, mijalo anga house-ko de 8-ko on·achimo. Ending-ko de, house de 8 ming 7-ko on·a. Ending de 5-ko on·a. 5-ni value-ara 0 mo. Da·ode ia 5 ending de second-oba, first-oba na·simangna ending de mijal house success ong·amo. House-a na·simangna nange man·skajajok. Ending de na·simangna 91 kal·gipaba 1 de namen ending success ong·a. Aro second-oba 5 ending de namen success ong·amo. De, gitalgipa manderang angni video-ko namnikenchim ong·ode angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon mol·molamo. De, da·alnaba anga na·simangna angni formula-niko house-oni a·bachenge on·atna. Jemangan house-ko kal·na sika na·simang kal·na gita man·gen mo. Da·alni house de Da·alni house-o de anga na·simangna baitako man·ana. 1-ko man·a, 0-ko man·amo. Ending-o de baitako man·ana. 2, 7. Da·ode jemangan na·simang da·alni bako house ra·na sika 1 ming 0-ko ra·bo. Ending de na·simangna 2 ming 7 mo. Da·ode house ending uniko tari kal·ode na·simangna ming 12-ni guti ong·katgen. Skanggipa na·simang uniko 01, 10 dake kal·chengbo. 27, 72, 02, 20, 17, 71, 12, 21, 07, 70 mo. Na·simangna iano ming 12-ni guti ong·katgen. Jemangan house ending uniko tari kal·na sika, tari kal·aibojok. De, da·alba anga na·simangna pangna on·rongbaenga gita pial number-koba mingbonga select ka·e ra·baengamo. Jemangan kal·na sikachim, kal·na gita man·aigen. Da·alni pial number de mingbonga select ka·e ra·baenga. 11, 66, 99, 77, 00, 00, 77. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigenmo. Ripengrang uniko de na·simangna angni formulani gita ia 66-ko on·atenga. Ia 00-ko on·atengamo. Jemangan kal·na sikachim kal·aibo. De, da·o anga na·simangna direct number-ko on·atna. Jemangan direct number-ko kal·na sikachim. Da·alni direct number-ode jemangan direct number kal·na sika, 5 house-oniko select ka·e ra·baengamo. 59. 59. 51, 53, 58, 57. Iako ra·e nibomo. Ripengrang uniko de na·simangna ia 59-ko on·atenga. Ia 51-ko on·atengamo. Jemangan kal·na sika, kal·e nina gita man·aigen. De, da·o anga bon·kamani hit number-koba ra·baenga. Da·alni hit number-o de na·simang jemangan hit number-ko kal·na sika. Mingsa house-onimo. 84, 85, 85, 81, 80, 82. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Da·ode, na·simang jemangan kal·na sikachim, ia 84-ko kal·e nibo, ia 80-ko kal·e nibomo. Jemangan kal·na sika, kal·aibojok. De, da·alni video de rangsan isuba sakantikon mitela.